Мэндэ. Мэндэ. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта, хаанаһаа ерээбта? Би хадаа Табтаанай нютагһаа ерээб. Иимэ дэмбэрэлтэй, иимэ ехэ Хара-Шэбэртэ нааданай боложо байхада, байжа болоно гүбши даа, ерэхэл гэжэ зорихоһоо зорижо ерээбди. Ерэхэдээ ямар дэмбэрэлтэй гоё үдэр байна. Олон хүнүүдшье һээр шаалган, шагай наадамнай дэлгэржэ байна. Тиихэдэнь бүришье һаа урматай, холо ойрын хүнүүдтэ, шагайшадта харахада, түрэл гаралаа хараһан мэтэ болодог. Тиигээд хүдөөгөө энэ шагай наадаяа дэлгэрүүлжэ, нэбтэрүүлжэ ябаха гээшэмнай ургажа ябаа залуу хүүгэдтэ ехэ жэшээ болохын түлөө иигэжэ зорижо ябана гээшэ ааб даа. Тиихэдээ хүүгэдүүднай хараад, мандуудаа хараад урмашажа, иимэ наадан байдаг хадаа гээд наадаха дуртайшье болохо, буряад хэлэндээ, хэлэеэ һайнаар шудалхашье. Эжынгээ, эжынгээ оёһон дэгэл абдар соо хаабаадаад ябахадаа бүришье һаа зоргондоо ябадаг. Тиигээд моримнишье хурдан байдаг даа, жэлһээ жэлдэ бүхы гурбан Алтаргануудаа ябааб. Тиихэдээ Монгол гээшэмнай, монгол угсаата орон ябахадаа бүришье һаа ехэ дэмбэрэлтэй ябаад ерээбди даа. Тиигээд бултадаа шанда хүртөөбди, булта ябаад ерэһэн гурбан команда гурбуулаа түрүүшын, хоёрдохи, гурбадахи һууринуудые эзэлээд ерэһэндэнь бүри урматай. Олон лэ болоё. Шагай нааданаа дэлгэрүүлэе, үшөө саашань дамжуулжа ябая гэжэ уряалхам байнаб даа. Но, һайн даа. Та дуу дуулдаг гүт? А? Дуу дуулдаг гүт? Үгы, дуу дуулдаггүй. Шүлэг хэлэдэг? Шүлэг хэлэдэгби. А? Шүлэг хэлэдэгби. А, за, хэлэгты даа нэгэ шүлэг. Но, өөрын басаганайнгаа зохёоһон шүлэг. Ногоон Крымэй орон шэнги бэшэл даа, номин шулуута Урал шэнги бэшэл даа, баяр зүрхыем шарайдаа шэнгээһэн баахан нютаг, абын нютаг Табтаанай л юм лэ даа. Урсаһан гуламтаяа зохёон бадарааһан, үбгэ эсэгэнэрэймнай заяаһан нангин газартай Табтаанай л юм лэ даа. Эльгэндэм хододоо дулаахан... Ой, юуень мартарши, саашань мартархаад. Захалта. За. Тиигээд энэ залуу улаан бургааһануудта юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Шагай наадаг, ха? Орой. Хэлэндэ орохо хара жаахан. Энэ табан хурган шэнги гээд лэ, иигээд лэ тоодо һургажа, энэ буряад, юун гээшэ, ёһо заншал, эндэһээ жаахан хүгжэхэдөө ехэ юутэй байха. Дэмбэрэлтэй, но, хүгжэлтэй, һайтай. Хэлэндэшье бэрхэ байха. Буряадаар дуугарха. Буряадаар дуугарха. Юумэн бүхэндэ ёһо заншалаа саашань үргэлжэлүүлжэ шадаха. Өөр соогуур нэбтэрүүлжэ шадаха. Через себя пропустить можно, надо. Тиигэжэл һанадагби. Та энэ юу зүүгээд ябанат, энэ урда? Энэтнай юунууд болоноб? Хөөрэжэ үгыт. Энэ 200 жэл Агын дасанай медальда хүртэһэнби. Тиихэдээ яагаад тэрэ хүртэһэн болоноб гэхэдэ, Жамбал Доржо Хамба ламбагай, энэ Табтаанай нютагай, нагасын талааш болохо, тиихэдэнь эжынгээ бэшэһэн захяае зорижо, Доншуур маанииень уншуулжа, арад зондоо дэлгэрүүлжэ ябадаг лэ. Тиигээд тэрэнэй удаа энэ Дулдаргын аймагай 80 жэлдэ зорюулжа баһа юундэ, медальда хүртэһэн байна. Мүнөө хадаа Монгол уласта дээдэ юу, шанда хүртөөд ерээд бултан энэ мүнөөдэр кандидат в мастера спорта болоһондоо бүришье дэмбэрэлтэй. Саашаа хүүгэдүүднай үргэлжэлжэ хаража ябаг лэ даа. Жэшээ болохо юм гэжэ бүхыгөөрөө тэгүүлжэ ябаһан юм гээшэб. Ямар гоё гээшэб. Но, таниие амаршалнабди. Энэ мүнөөдэр иимэ юу абаһандатнай, кандидат в мастера спорта. Но, тиигээд бүхы һайн һайханиие танда хүсэнэбди. Баярлаа, баяртай. Пройти в зал через 10 минут, через 15 минут.